Ragbalu adekata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilo Anakala. Ada bawa tarange na pulung ni Mauri, mala dekata habai. O Mauri, ita game na lara murukuma. Ai gama tapintana na makabibaku. Talangana na huru pata pintana na wora gama talara na majala. Ipakiri meka tidi yoyang meka na ati. Namu ki gama Mauri aptompa na lapa hu na wihi ma ba maliru gina laran tulu gama waingu pulung. Amin. Oda buha, na pulung na prang da tarahna ya wal na tarinungan wasiat na judulna Na Pata Gaduku Na Na Tau Babel. Na pa ita da ta kitab Yeremia 51 baja 47 toma ta 48 na mawina na linguna. Mula na nau da intaka na rahi na pakuku da da marabla tau Babel. Kupa jua ru da baha lumpa ba da makaya. Tahaga tu. Bulu da ba na na mainya ta awang dek na mainya tapintana. Na riki ba na teruk ya na Babel. Ngera na ban hagaru dangana. Na pata na ban dantau na wili ni Mauri. Tanau na kana pulung ni Mauri. Oda buha, ai hatau na pa ama na ma panamunya na anana aptompa na anana ban dadi kabai mabulanya na tadana. Na pa uku na na pa ama ya kan dadi kina ana guduku. Lakeda mapewikina na mapenya babewaliana. Kana peyalanya bagera ya na makarawa na lumpa ba na matua. Na panamunya ngera na na kabibak na na muru tapintana ya. Bisa ba na yoyanya na ati. Na amana na lakeda ya waiga na pekanya ngera na na angu raka angu. Aptompa na lapa hu na pata muru kuna na ana gu. Takagane na madadi na anana da na pa ati mana na pa pekana na amana. Na pa daung pimpa madil na pimpa ramana binu da lakeda da mpatakanya na huru pata na madam mapadeni. Pimpa ngada de na kabu meha da la namu maoli. Maka pakerong ne kaduna na anana ya. Tali neka lakeda mayaga ati mahobong. Bula neka na panauna na amana, bula wiki neka. Pataka neka na huru pata na mdam padenu, pataka neka na pemehan. Oda buha, na pulung na prang da tarahna ya. Ngera na na pajajung ni Mauri. Mana pahala na na tau Israel walung tatana Babel. Yeremia na panewaina na huru pata na tau Babel na mayaga ati. Na pakidi ya na katoda na mayaga na pada patoma pataka de ngera da. Pada patoma da. Gera walika na malawa ga magi. Taka Yeremia na panamu da. Mauri na bisa bana haga da da yaga ati. Mauri na mukangu bana pamiyaha da hobunga. Oda buha, na tau bisa bal bana bula wikina. Mula na bana dedi ba ai mukua. Na huru pata ya mera na kana huru pata na tau Babel. Na huru tanong nau da na buha mane meu. Kai merahi na bana pamiya. Mana pajapu ya na tau na mayaga ati. Mula na nau panaja bu. Apkiri dia na pata gaduk na na tau Babel. Namu ya gane na paketa da na pakoli da walung le Mauri. Mula ne Mauri mala dekata manua tu ne Mauri. Amin. Mala dekata habai. Malangu i maka Mauri bang panamu gama waingu pulungu. Apa kiri lulu ya na pata gaduk na na tau Babel. Mata kami kiri ya na pahukumu ta dalu muru tuma. Mata kama maduma. Langka na kabiba talalai talawana ma. Mala kama tidi nama tiaka na pabuhamu na pahukumu, o Mauri. Amin. Oda buha, de nau na na pulung na prang da tarahna ya. Mala dekata like, subscribe, kata baru udah anda.